Rimchaksoa sakantikon angni chonbegipa channel-ona. Da·o na·simangba ia screen-o nikna gita man·enga. Ian saksa mande ba saksa palgipa bajalchiko ba dokanchiko ta·a palako ra·bachimnamo. Bajalchiko ta·a ra·baora mai dakana, mikronchi niode nambee nika, ta·a dal·dale nika, ba bipek jele nikamo. Bipek jele nikani gimin, ta·a dal·e nikani gimin biade ra·bachimna. Ra·baemingnaba noko nioara mai dakana, ia bipekkoan ma·pango, ta·a ma·pango golko date mingnaba su·prote, su·prote, su·prote donanamo. Angaba ia Facebook-o namen viral ong·ako nikani gimin da·alo na·simangna ra·baha. Badia songon badia biapon ong·aha da·o na·simangba nikna gita man·gen. Indiba song biaprangkode mention ka·ani dongja. Mention ka·a dongjagenchim ong·oba anga na·simangna mikkangchi mikrakna gita, mikkangchi ma·sina gita, na·simangnaba share ka·na gita ra·baenga. Aida betbet gija ia video-ko skanggipa nie ra·na. Ia ta·ako bipek bang·ani chanchia, ibai nibona. Mai dakgipa technique-kon jakkalenga ta·a ro Garorangni me·su pale cha·a. Ia, nicheng lagi tugia ya. Ia, ia nibo, bipek bang·e nikamo niode. Gimikan gol sole datako, bara mai dakgipa technique-kon jakkalenga. O, nikuba nibo seng. Ia ta·ako bipek bang·ani chanchia, ibai nibona. Mai dakgipa technique-kon jakkalenga ta·a ro Garorangni me·su pale cha·a. Ia, nicheng lagi tugia ya. Ia, ia nibo, bipek bang·e nikamo niode. Gimikan gol sole datako, bara mai dakgipa technique-kon jakkalenga. O, nikuba nibo. Ripengrang, da·ode na·simangba nikna gita man·amo. Ian bajalchiko ba dokanoniko bia ta·a palako ra·bachimna. Bajalchiko ta·a palako ra·baora mai dakana, go·ol datdedriana ta·a bipekkoan. Aiao bilongjokmo. Ia business ka·giparang mai dakgipa business. Iako ra·angemingnaba complain ka·na nangode baitan kra·cha·ani ong·gen. Ia business ka·aniara, ia bading chiwale cha·aniara, me·su samjakko pale cha·aniara changsanasan ong·jamo. Dakplerang mari ro an·ching A·chikrangba. A·chikska A·chikskakon, jatska jatskakon dake kal·ake roa. Aiao, bilongbebea. Da·alni video-de iasan, nisenggipa sakantikon mitela.